Mindimooyenh Anishinaabekwe. 1. Piichin ko piichin gii-nmadbi. Miinwaa gii-bi-nekendaan winje. 2. Apii 107 gii-dbishkaad, gii-nbwaachaa miinwaa gii-kida. 3. Wiinwaa gii-daapnaanaawaa gda-aki. 4. Gii-kida, gaawiin gii-aawzinoo wii-dbendmang. 5. Wiinwaa gii-miingoom aakziwin gaa-tegin waaboowaanan. 6. Gii-kida dash, gii-zhaabwiimi bboon. 7. Wiinwaa gii-biikbidoonaawaa naaknigewin. 8. Gii-kida, eta gii-aawan mzinigan. 9. Wiinwaa gii-mnaashkawaawaan bzhikoog iyaayin apii gii-naaniibwiyin aazhbikaak. 10. Gii-kida, gda-mnidoowinnaanig gii-bizikewag miinwaa gii-bi-aawiwag migizi, gekekwag miinwaa aandeg. 11. Wiinwaa gii-nsaawaan gda-gimaayig. 12. Gii-kida, wiinwaa gii-bi-aawiwag gda-gchi-nishnaabemjig. 13. Eshkam go nda-nishkimig iw da-gete-nichige. Miinwaa mii apii gii-zhoobiingwenid miinwaa gii-kida. 14. Niin ko gii-nishkaadiz dbishkoo giin. 15. Ii dash apii gishkoziyaan miinwaa nisdwaamdaan da-maadziwin aawan, wiinwaa apane gaawiin gii-shkitoosiinaawaa. 16. Nashke dash aanwi gaa-gjitoowaad, gii-zhaabwii. 17. Miinwaa gii-bi-aawi mindimooyenh Anishinaabekwe.